Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pàmvrà yarvtø̀ taq vrá mvnggá tuqlv́m rvt rà we mvtúrì wa we kà go svng yv̀nglv́m wàí. Hebru 12 tut 1 ciq taq, wervtnø yadv́ngte luq we shvkse tiq mvdòí nø rvmøt vkǿn dø nøngmaq svng gùr èkwá ngì rvtnø nøngmaqí gø bǿnni bǿnsa ngí nà dvngkéì rì shvngbe nvng yulyulcè shèwáì we mvrà svng chutgu rì nø nøngmaq vzv̀ng kaq èv́lāì we kvlv́ng rà taq tø̄nzán nø tní kvlv́ng dvt dvjunlv́m wàí. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcè lvpat nø mvnggá tuqlv́m rvt kvlà ngì we svng mòngkàí dèta nìe. Tiq nà dvngkéì we døngjá rì chutgu ràe. Vnvm vchvng rìé, vzv̀nglap svng kèlv̀ng ke dvrè tiq lò ngí nà dvngke kvt nø laqlaq ni mvjò ra we íe. Nà dvngke we vl nìnø vzv̀nglap svng tiqdvshaqí mvhøqshì. Kapà lò ngí nà svng nàkv́ngke ma, Gvray yv́ng svng mvtuq dø kapàí nàkv́ngke. Døngjá nvng kèlv̀ng we tiq gǿ nvng shvngshvng wa kvlv̀ng we tiq gǿ nø kagǿ vzv̀ng vzv̀nglap svng tuq dvr ma. Shvngshvng wa gǿí vzv̀ng, shvngshvng wa í gǿ vzv̀ng tuq we íe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq lvpat taq ganií nàkv́ngke ma, vrù ra pàní nàkv́ngke ma, mvtv́n mvdè weí nàkv́ngke ma, dvcíshø̀n weí nàkv́ngke ma, dvchap bv̀nlìí nàkv́ngke ma, gv̀msùng ngí nàkv́ngke ma, yatú bawa rvt nàkv́ngke ma, Gvray yv́ng mvtuq dø kapà lò ngí nà svng nàkv́ngke. Vzv̀nglap svng kèlv̀ngke nàkv́ngke we vl nìnø akvt bò dèjáò. Mati 11 tut 28 cì taq, vlishì we døngjá èríí nøng nø mèjòrnøng rì nàmaqé. Ngà yv́ng èdì ránøng, ngàí namaq svng narshì dvzv́raq nìni wa Yesuí ègoì we íe. Wervtnø nà vdè lvpat taq kapàí nàkv́ngke we døngjárì nà lvpat kèní chut ràe. Vní shèwáì we mvrà svng chutgu rì. Rvcv́ngcè lvpat taq shèwáì we mvrà rì nø pà íe ma. Yalòng nø mvràó. Yalòngcè nø pà gø mvrà wàì rì í daqe. Pà gø tiq mvlá nì we tiqhvncè í lòng mèpvng nø mvrà gvbà í longe. Akvt nø tiqhvncè wa ínìgø mèpvng svng nø gvzà ní te we mvrà í longe. Tiqhvncè wa í yv́ng kèní mèpvng nø mvrà naqràng vdòng svng vløplv́m í daqe. Shèwáì we mvrà nø nv̀mlat taq nø pà gø í dø màshv́m we, telong kvt nø tiq lvpat shvngbe vmvng høq í daqe. Wervtnø nøngmaq lvpat taq yadø í we shaqcv̀mlv́m pv̀n rì tiqdvshaqí chutgu ràe. Mvrà wa we hǿng taq shini mèwá ke tiqdvshaqí chutshì ràe. Vshø̀m nònggùn mànǿnshìshaq kvlv́ng ràe. Rvcv́ngcè gǿrv̀m lvpat taq shaqcv̀mlv́m nø vhǿmshìe. Wurgáng tvrà taq dvshàlv́m angpv̀npv̀n vhǿmshì nø kv́mnøt nvng shóngnøt taq shaqcv́m dvzv́r ra we v̄le. Kvlv̀ng we tiq gǿ nø tvrà tiq ram taq vdvpshì sháòe. Vdvpshì bø dvgvp nònggùn mànǿnshìshaq dvkvpshì nø kūngshì ràe. Rvcv́ngcè lvpat nø hí tiq gán mèpvng tiq gán ègánshì weí høqshì we mø̀í èlún bǿà we chutchv́ng jejú nvng gingdan dø cv́n dvzaqshì nø cúnshì rà we lvpat íe. Nàdvpshì bø nìgø todø rip nø kūngshì ràe. Kūngshì dá ngí nònggùn mànǿnshìshaq kvlv́ng ràe. Wekvt wa vzv̀nglap svng mv̀nggá svng tuq yòle. Vbì Yesu svng vdaq dv̀ng wa dvjaq ràe. Vnvm vchvng rìé, mv̀nggá svng kèlv̀ng we vsvng nø vzv̀nglap svng wa dvjaq nø kvlv́ng ràe. Mvshǿlcè tiq lòng v̄le. Kup nvng Brangdaicè go ni tiq ní rvtø̀ taq kvlv́ng dàløtne wa. Brangdaicè go nø gvzà ni vpán dø kvlv̀ng we tvrà tiq ram taq yøp nø vnáshì dá rì. Wekvt Kup go nø tiq gán mèpvng tiq gán gánshì nø dvzaqshì nø dvkvpshì nø di kvt lv̀ngdø̀m taq mv̀nggá svng tuq nø jòrì yà ngì. Wepà dø nøngmaq rvcv́ngcè rì gø Yesu svng wa vdaq dv̀ng wa dvjaq nø vzv̀nglap svng kvlv́ng ràe. Kukaq yakaq èposhì nø rvgaq bv̀nlì rì taq nàgwáshì kvt nø mv̀nggá tuqlv́m màvl. Rvgaq taq wa vløplv́m í lònge. Dvrá kó svra bv̀nlì zǿmshú pè, vdá mvgàm pè, paqzí mvdaq pè, wedø í gǿ svng wá yà ngì kvt nø tuq rà yv́ng svng tuqlv́m màvl. Wervtnø nøngmaq mv̀nggá í we Yesu svng wá dvjaq nø kvlv́ng ràe. Mv̀nggá tuqlv́m rvt nàdv́ngke we døngjárì chut ràe. Shèwáì we mvrà svng chut gur ràe. Nònggùn mànǿnshìshaq kvlv́ng ràe. Yesu svng wá vdaq dv̀ng wá dvjaq nø kvlv́ng ràe. Wekvt wa mv̀nggá yv́ng svng tuqá mìe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pàmvrà.